Ibwega sana, uuni mbitwa Mugambi Kimathi kana Kiroria, na kandi na kimako nontu bwa miario iria mbigitue iriti ni munini o rais, riria arambire kuuga obichi ya DCI niyo igutumirwa kumwinyangia na kumugwithia gisiasa. Na akuthire kuuga uu, auga ajukia giti kia urais, atanyorosha makarani wote. Kwou ikuuga target yawe iria nene mono akeja kwa rais ni kurwana na DCI Kinoti. Na mantu jaria ajaugire, ndonere abunge ba Meru bamuringira mpi mono. Batongeretwe iri Ndikiri, Kabeabea, na bangi bamucangiria nontu bwa kuuga akajukia giti kabuta Kinoti ngugi. Ameru ina twathukire. Bangi mpempe ikagwetwa uu Kalenjini iuma yonthe. Kungi nkanu ikagwetwa Kalenjini ikauma yonthe. Igwa bikagwetwa Baluya ikauma yonthe. Lakini thaa iji Meru, DCI Kinoti agitithia uchunguni bwa antu boragi na mbecha ciurite, Ameru bo be mstari wa kwanza gwita kurwa nwe. Ankwenda kwira abunge ba Meru ibatige kunenkera kaiji kaitha nchuguma ya kuuraga mwana wao. Na gukeja kwithirwa munini o rais akenderea gutisha Kinoti, nerwe kinya we Kinoti ai bao. Kinoti ta aciariri mwitune, ai antu bao, na Kinoti ita na mbere na gwita ngugi, utethia Uhuru Kenyatta, burita ngugi burwa na ufisadi. Itokomakania no wiyite, nontu into bia Kenya bii, kethirwa corruption iguru bichire munini o rais, nete mwanka bagwatwe. Kethirwa antu boragene, ibete mwanka bagwatwe. Kwou ukagita muntu intimidate Kinoti. Riria ringi, bauga i Munya kwenda boraga. Barona ni Munya akurema, bareja nange barambire kwaria mantu ja Kinoti. Bwa jairi, kaingi mono uni ntimenyeretie kuuraga kuru enkuo. Ethira kuru ikwirite njira no ambiririo mitutuma mutwe. Senator Linturi, kwina gintu gitawa conflict of interest. Utuma kwa senator o Meru, na wethirwa gita contract Meru. Iu i conflict of interest. Kwou tafadhali, a Peter Munya heshima. Accomplishment iria Munya athithitie, uguo inya twakwongera miaka ingi 900 ja Adamu, uteithithia akuete cio. Kwou jontu batumi ku Linturi, giti kiria ukwenda kia Igembe South, antu ba Igembe inkubaromba bagetikiria kuuraga mwana omwithe ja John Paul, kana ariti ba ngugi ja ba Mzalendo, baba replace na muntu ja Linturi, ruremi ngugi. We senator o Meru, imbi utureterete, imbi uthithiritie Ameru? Milk plant yaretwa, wamipinga. Barabara ciaretwa kungi, wapinga. Iria unenkeri waka, utikuumba. Nandi ri, muntu okwa twagutethia atia? Indi, anyway, uni mbugire, nkethira muti ukuri ruji, ntijukia thitangi mpambirie ukura. Nontu tibuo ngakura, tiga tugatura. Ibwega Mwathani abutharime, ntirarwaria rungi.